انت حال بھائی، جوڑ، خیریت؟ خیر سر، دعا اللہ نا۔ کرم کو۔ بھڑوس پین خیر۔ طبیعت۔ اچھا، دا انت کننگ ٹی ارے؟ سر بس انا زمینداری کو۔ دا ہرا علاقہ اے؟ دا بھلو کے سر۔ کرخ او؟ جی ہو۔ ماشاءاللہ، نن کریات تو ملانن۔ جی سر۔ تو نن پان زمیندار تو بھی حال احوال کین۔ الحمدللہ۔ دا داسہ ہرا موسم اے؟ دا سر نہاری پارہ تا۔ نہاری، براہوئی ٹہو، براہوئی نہاری۔ نہاری پارہ تا، جی۔ دا موسم ٹی ہرا ہرا فصل کیرے؟ دا سر گوبھی مریک دا موسم ٹی۔ ہاؤ۔ اور ٹماٹر مریک۔ ٹماٹر؟ پیماز۔ ہاں۔ داسہ دا انت کرینر دا؟ دا پیماز سر۔ پیماز، ہرا پیماز اے؟ دا موسم چلہ والا۔ دا اٹ تو خلو تیاری ٹی؟ سر دا چار تو اس خلک۔ چار تو ہو؟ جی ہو۔ ماشاءاللہ۔ والا نا، اٹ قسم او پیماز نا؟ پیماز سر بھاز داٹی قسم او۔ تو دا موسم اسہ اسہ قسم اٹی دا چلہ وا دا موسم نا ایتا۔ ہاؤ۔ اسہ والا گرمی نا موسم، او ہاؤ۔ پارہ فنکاری۔ اچھا، گرمی نا موسم فنکاری پارہ تا؟ فنکاری۔ او اٹ تو خلک تیاری ٹی؟ او سر مس تو خلک۔ او مس، دا چار تو، ہاں؟ دا چار تو، ہاں۔ دیر ٹی امر ءِ پیماز؟ جوان اے سر، الحمدللہ۔ بر، دا کڑدہ پارے دافتے؟ ہاؤ سر، کڑدہ دا۔ بر مونا۔ پن ءِ دیر ءِ؟ ظفر ءِ سر۔ واہ بھائی ظفر۔ جی ہو سر۔ ٹھیک ٹھیک۔ بزغری اٹ سال آن کیسہ؟ سر دا بھلو ٹائم آن مننگ ننے۔ دا ایلم تو ملن؟ ہاں، ملے بوئی تو سر۔ بابو برک برساکہ۔ دا انت کننگ ٹی ءُ؟ دا سر گوبھی مش تننگ ان۔ اچھا، دا گوبھی، گوبھی خلکنورے؟ جی ہو۔ خلکنن تا، داسہ مش تننگ ان تا۔ گوبھی بھائی مختلف قسم نا مریرہ۔ ہاں سر، چلہ نا بھی ارے اور گرمی نا بھی ارے۔ دا چلہ والا ءِ؟ جی ہو۔ دا اٹ توٹی تیار مرو گوبھی؟ دا سر مسہ توٹی تیار مریک، دا یخ نا وجہ مچ سلیس۔ ہاں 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 ہاں۔ امر ءِ دیر کرخ ٹی دا نما بھلنک؟ دیر سر داڑے بھاز ءِ الحمدللہ۔ دیر جوان ءِ ہاں؟ جی ہو۔ السلام علیکم بھائی، جوڑ خیریت، ٹھیک ٹھاک مزاج؟ شکر الحمدللہ۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ٹھاک ارے، جوڑ ارے، خیریت؟ ایلم جوڑ اس نی؟ ہرا جاگہ نا سے اس؟ ہو؟ دا ہرا دے سنگت ننا؟ سر دا گنداوہ نا ہندا دے۔ گنداوہ، نی گنداوہ نا سے اس؟ جی سر۔ گنداوہ نا ہراڑے تولسنس؟ گاجان اے، پتری ٹی۔ گاجان پتری، کوناڑو۔ واہ، واہ۔ دا ہمونگا نا سر دا انت سے۔ فتح پور۔ ہاں، ہاں۔ فتح پور، جی، جی۔ واہ، واہ۔ براہوئی ہیل کرینس؟ ہاں۔ ہراکا ایڑے تو سندھی کیرے بلوچی؟ بلوچی کے سر۔ بلوچی ہو؟ جی ہاں۔ براہوئی ہراکا ہیل کریس؟ دا کنا۔ ہندا براہوئی کا؟ نن تو ہیل کرے سر۔ اے با گرمی سے نما بھاز سخت ہو۔ داڑے بسنو زمینداری کیرے؟ جی ہو۔ زمینداری، ہاں؟ جی ہو۔ ٹھیک، ٹھیک۔ ہم فتح پورا کاسہ چکر خلیسہ خلپیسہ؟ داسہ ہمو آن سر خواہفین تہ۔ 15، 27 آ۔ ہاں، ہاں۔ ای مسنٹ ہم ایڑے۔ جی، جی۔ 15 ایڑے نو۔ تو نم ہمو خولم مریک، پین انت فصل ایڑے کیرے نم؟ ایڑے گوار کیرہ سر۔ گوار ہو؟ ہاں۔ جی ہاں۔ ایڑے تل ہم مریک؟ جی ہاں۔ تل، ہو، ہو۔ سیف آباد آ ہنانٹ اوڑے۔ ہاں، ہاں۔ جلمک سیخ شار آ گنداوٹی رہینگانٹ۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے، گاجانا بسنٹ۔ جی ہاں۔ کوناڑو پتری آ چکر خلکنٹ۔ ہاں۔ خبر ہے کنے ٹوٹل۔ پیر چھتا غا ہنانٹ پکنک آ۔ ہاں۔ پیر چھتا۔ داخس مچھی ارے تہ خنانس تا؟ ہاں، پیر چھتا ٹی ارے واقعی۔ اچھا، امرے دا علاقہ نا موسم نے دوست پتہ کا کنتو؟ ماشاءاللہ۔ موسم صحیح ہے او؟ فرسٹ کلاس۔ دا انت کننگ ٹی سنگتا؟ گوبھی مشتی میں با۔ مش تس تا؟ جی ہاں۔ گڑا مش تس تا جوان مریرہ؟ ہاں، جوان مریرہ۔ دادے مش تننگ پارہ؟ جی ہاں بھائی۔ ہو نا؟ جی ہاں۔ واہ بھائی واہ۔ مش ترسا کتاؤ یار۔ ہاں بھائی۔ ما بزغر نا مرے خواری زیادہ کم ہے؟ خواری ارے با ماشاءاللہ۔ خواری ارے تو ولدا گڑا۔ جی ہاں۔ فصل جوان مس۔ فائدہ، فصل جوان مس گڑا۔ گڑا فائدہ۔ گنج مرے گڑا۔ گڑا مزہ ہے نا؟ جی ہاں بھائی۔ خواری نا پدا آبادی ہے، گنج ہے؟ آبادی ہے نا، آباد۔ محنت ہے۔ ہاں بھائی۔ اے انت کیک ماما تھوڑا دا خلیک وہ کون تسے؟ او ولدا پین طریقہ دوئے مشتے۔ دادے بھیل پارہ، دادے انت پارہ؟ ہاں؟ او با انت۔ اودے انت چھیڑی پارہ؟ چھیڑی ہے با۔ چھیڑی؟ جی ہاں۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ جی ٹھیک، ہاں بھائی۔ ٹھیک۔ برا بابا دا کا ظفر کننگ ٹی بھائی؟ ہاں سر۔ ظفر۔ ظفر ترسا کتہ بھائی، اور نمے کے؟ انت سر مشان مگر مزہ۔ واہ، واہ، واہ۔ ننا انا دے انو پسند نظام۔ ہاؤ۔ ہر سال نشان نا پورے نہ ہم کرو، نہ۔ کشرے۔ ہاؤ سر، سر۔ سنگت۔ مسئلے کنا سر۔ ہاؤ نا۔ مسئلے دوست نے پتہ ٹینے۔ ہاں، لبا، اندر پھیری کرا۔ صحیح۔ اچھا، خولم مارا دے؟ سر، دا خولم۔ خولم نشانی تو دے۔ دا خولم، او دے۔ خولم۔ بس فروری مارچ اٹ تیار مرو خولم پین؟ ہاؤ سر، جی ہو۔ ہاؤ۔ انو پاس سندھ نا موسم تو وارے سر۔ واہ۔ جی ہو۔ بس داسہ ہندا موسم فصل ءِ کرینورے۔ جی ہو سر۔ دانگا پیماز ءِ، گوبھی ءِ، خولم ءِ۔ جی ہو سر۔ پین۔ پین سر۔ دا یخ ئنا نارینہ ہندا موسم فصل آکو۔ جی ہو سر، ہندا۔ ٹھیک ہے، ظفر۔ جی سر۔ داسہ نی ظفر شاعر ہندانگ بر یار۔ داڑے ببو۔ اوکا تولبو۔ بر۔ داڑے تولن۔ تولبو۔ اچھا، ظفر آ؟ جی سر۔ سر۔ ماشاءاللہ، موسیٰ ظفر ارے دا ٹائم آ کنتو۔ بالکل سر۔ دا شاعر ءِ۔ جی۔ نی کہ ارے ہمے علاقہ نا مسس مر ئنا۔ ہاؤ سر۔ دا ایلم کہ ارے مسک گنداو ئنا۔ جی، جی۔ اے ظفر اسہ ہندا جاگہ نا اے، نی ہرا جاگہ نا سے اس؟ ای۔ ہاں۔ گنداو۔ زاری، دا زاری نظم اس۔ یار داسہ بسنن ماشاءاللہ خلقیات تو ملان۔ جی، الحمدللہ۔ اے کھریات تو ملان۔ الحمدللہ۔ دا بھی ننا کہ ارے ثقافت نا حصہ سے۔ ماشاءاللہ۔ ننا بابا پیرہ غاکو دا ہندن بزغر مسنو یا کھر خوافینو، ٹھیک ہے؟ اور بزغر تو اولیکو وار ننا ملاقات ءِ، معلوم متنے مچہ۔ جی ہاں۔ تو اینو بسن ماشاءاللہ ایلم تو ملاقات مس بھلن کا۔ فصل کننگ ٹی او دانگا کہ ارے تینا خولم ءِ کرینو، خولم تا ماشاءاللہ تیار مرو۔ اور ولدا دا گوبھی تیار ءِ، گوبھی مختلف موسم نا مریک، اوکا علاوہ کہ ارے داسہ اسکہ بیجو انت ئنا کریسرے۔ پیماز نا او تیار مرو، چار تو خلو پاریرے، فنکاری والا یکو پیماز اسے، ٹھیک ہے، گوبھی نا مختلف قسم نا۔ جی ہاں بھائی۔ دا کہ ارے نم کہ شعر اس خلو بزغری نا مالداری نا بارٹ۔ جی ہاں۔ ظفر جان، جی ہاں۔ نی کتے کہ پاس شعر خلکنس مالیاتے کہ بزغراتے کہ یار شعر اس۔ دا بزغک ماشاءاللہ تولوکو دافتا رہی آ شعر اس پاننگ۔ جی ہاں۔ مزہ کیک، جی مری تا گڑا۔ ببو آباد کین تینا نن ملک آتے، ہفن خریسی جوان انگا فصل آتے۔ ببو آباد کین تینا نن ملک آتے، ہفن خریسی جوان انگا فصل آتے۔ ننا ملک آ غیر آباد پاو تمانو، ہراڑے فصل ءِ او زمینک جوانو۔ صحیح پاسہ۔ ننا ملک آ غیر آباد پاو تمانو، ہراڑے فصل ءِ او زمینک جوانو۔ ببو آباد کین تینا نن ملک آتے، ہفن خریسی جوان انگا فصل آتے۔ ملک آباد مریک محنت و خواری اٹ، سرسہبی ملیک جفا کشی اٹ۔ ملک آباد مریک محنت و خواری اٹ، سرسہبی ملیک جفا کشی اٹ۔ ببو آباد کین تینا نن ملک آتے، ہفن خریسی جوان انگا فصل آتے۔ لنگار کیرہ او بچٹیرہ، گڑا خولم گوبھی ءِ او ہفیرہ۔ لنگار کیرہ او بچٹیرہ، گڑا خولم ساری ءِ او ہفیرہ۔ ببو آباد کین تینا نن ملک آتے، ہفن خریسی جوان انگا فصل آتے۔ محنت اٹ شاوانی ملک آباد مریک، گڑا نن کہ تازہ و سبزی بریک۔ محنت اٹ شاوانی ملک آباد مریک، گڑا نن کہ تازہ و میوہ بریک۔ ببو آباد کین تینا نن ملک آتے، ہفن خریسی جوان انگا فصل آتے۔ واہ ظفر جان واہ۔ بنگو شعر ظفر نا۔ جی ہاں واہ۔ خناسو پارے کہ بھائی دا بزغر تا راج ٹی بھلو واہ رول اسے، کردار اسے۔ بے شک، بے شک۔ داسہ دا بزغر نم محنت کپیرے، ننے ولا شار ٹی ہراکا تازہ سوزی ملک۔ بے شک، بے شک۔ نن تازہ سوزی کنگن بابا صحت مند ان۔ بے شک، بے شک۔ نمے گڑا دعا کینہ یا بس اللہ بزغر آتے آباد کرک۔ بے شک۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، دا مالی آک پھر آ خوش مر، نم بھی پھر آ خوش مریرے؟ ہاؤ نا؟ جی ہاؤ بھائی۔ پھر مس ماشاءاللہ گڑا نم آباد اور خوش رہے ہو؟ یا صحیح۔ انت گڑا دیر بھی مریک نا زمین ٹی؟ مریک۔ دی کم کرا۔ ہاؤ، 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 ہاؤ۔ یا دیر زیادہ مریک۔ اچھا۔ کم کرا، مال ننا خوار سر۔ مال کہ بھی خوار۔ ہاں۔ نم داسہ دا انت تو بزغری تو مال بھی توریرے۔ جی ہاؤ۔ ہندا گڑا دا گوبھی انت کریرے پنا تہ ولا پھل ءِ تہ بہا کیرے۔ پن ءِ تہ مال کنیک۔ جی ہاؤ۔ جی ہاؤ بھائی۔ تو ارا فائدہ ملک نمے نا؟ شکر ہے۔ ہر تینا مال نم سو کرے ما۔ تو بس سیدھا دے کہ ہر گڑا محنت اٹی ہے۔ بے شک، بے شک۔ نم اگر محنت کرورے، خواری کرورے، فصل جوان ہفیرے۔ بے شک، بے شک۔ تو محنت کروفیرے، ولا ہمے خواری، ہاں۔ ہمے مصیبت، ہاں۔ ہمے محتاجی، بے شک، ہاں؟ بے شک۔ بے شک۔ سر داڑے۔ خرچہ اخس کیرے، ولا فائدہ اخس کیرے دافتا؟ لگا سر، فائدہ بھاز ہے، لگے تو چانا خرچ نہیں کرو۔ ہاؤ نا؟ لیکن زیادہ لگیک انشاءاللہ۔ اللہ کر لو۔ محنت کو کا غریب نہ روز بھی تو انشاءاللہ۔ انسان امید آ زندہ ہے۔ انشاءاللہ۔ تو اللہ نا امید تو۔ اللہ نا امید محنت ٹی بے شک۔ اللہ تعالیٰ فائدہ تخانے۔ بے شک، بے شک۔ تو ولا گڑا محنت کیرے، اسٹ تو دادے کہ خوراک ملک نمے۔ بے شک۔ ولا بہا کیرے تا خرچہ نما پیش تنگک۔ بے شک۔ ولا ای دادے کہ زمین ءِ تینا غیر آباد آباد کیرے ظفر نا ہیت آنبا۔ بے شک۔ زمین بھی ہندن سمکہ خوش خوشحال۔ بے شک۔ عوام خوش خوشحال، نم خوش خوشحال، ٹھیک ہے؟ بالکل۔ اور محنت اللہ نا دوست ہے محنتی آ۔ بے شک، بے شک۔ ٹھیک ہے؟ بے شک۔ تو داٹی بھاز بھلو فائدہ ہو۔ بے شک۔ ولا خولم نما تیار مننگ اٹی داڑے شکر۔ گوبھی، ایڑے ہاں۔ پیماز۔ شکر۔ اور اللہ تعالیٰ محتاج کسے نا کپ تو نمے، انشاءاللہ۔ فصل نما آباد کے۔ سبحان اللہ۔ اور نما کہ ارے فائدہ ننا فائدہ ہے۔ بالکل، بالکل۔ ٹھیک ہے، ہندا طریقہ زندگی نا ہلچلاک چلیرہ۔ انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ داسہ مالی آک اوفتا مال تینا جی۔ کسابت اس گولین اوفتا وجہ غان محنت بے شک، بے شک۔ نما بریرہ نن سبزی کنینہ، جی۔ فروٹ آتے کنینہ، نما بے شک۔ بزغر آتا محنت نا وجہ غان۔ بے شک، بے شک۔ تو ہندا خاطرہ جی، بے شک۔ ہراڑے محنت ارے، اوڑے آبادی ارے، خوشی ارے، جی۔ ٹھیک ہے۔ جی۔ مفلسی افک اوڑے گڑا۔ بے شک۔ اوڑے گڑا آبادی آبادی ہے۔ جی۔ تو ننا دعا ہندادے کہ اللہ تعالیٰ نمے آباد کے۔ انشاءاللہ۔ بس نم تو ملاقات کرین۔ اللہ۔ اور ہندا طریقہ اٹ محنت تینا جاری و ساری تخبو۔ انشاءاللہ۔ آباد مبو، ٹھیک ہے سائیں؟ اللہ۔ بھاز بھاز منت وار نم تو ملاقات، بس شکریہ سائیں۔ منت وار۔ مہربانی، مہربانی۔ جوان بھائی، علاقہ نے برون انشاءاللہ۔ ہاں۔ او ظفر جان، مہربانی، ملاقات ننے کریفس۔ بھاز بھاز مہربانی، انشاءاللہ۔ مہربانی، بس دی کو مہربانی۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ جوان۔ ملک ننا گل بہار، دا ننا کیستو کسارو باغ ٹی پھل آ قطار، دا ننا کیستو کسارو باغ ٹی پھل آ قطار۔ جوڑا کنا تفوکے لنگارے کنا جوڑا پٹا، جوڑا کنا تفوکے لنگارے کنا جوڑا پٹا۔ زمینداری نا شوق اٹی دا خن تے کنا تو بفک، زمینداری نا شوق اٹی دا خن تے کنا تو بفک۔ نن کہ ارین زمیندار، ملک ننا گل بہارو، نن کہ ارین زمیندار، ملک ننا گل بہار، دا ننا کیستو کسارو